Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 11, 8 month, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga. Jemangan angni formulako kal·na skachim, kal·na gita man·aigenmo. De da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o beta kal·achim, 93 kal·amo. 93 kal·a. Second-ode beta kal·ana. Second-ode 50 kal·amo. 50 kal·a. 50 kal·a. Da·ode, jemangan na·simang mijalode first, second success ong·e man·amo. Anga na·simangna mijalo ending rarako second-ode nangrime kal·a. Deba first-ode na·simangna hit number-o anga na·simangna 93 on·a gnang. Mijalni video-ko na·simang nipile nibo. Anga mijalo na·simangna hit number-o 93 on·a gnangmo. De, sawa sawa ra·a uamangsa man·ningen, jemangan ra·gipa uamangde man·gen, jemangan ra·paja uamangde man·jawamo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. De, da·alni isapo anga na·simangna, da·alni formulako anga na·simangna ra·benga. House-oni a·bachenge on·atgen, jemangan house-ko kal·na ska kal·na gita man·aigen. Da·alni house-o de, da·alni house-o de anga na·simangna 5-ko man·ane. 5-ko man·a, 1-ko man·a. Ending-ode, ending-ode betako man·ana, 4, 4, 5. De, ripengrang, da·alode na·simangna house ending-oni tari kal·na de guti namen komigen. Maina 5 pin ge·gni dongajokona. Jemangan na·simang da·alni bako house ending-oni tari kal·na ska, tari kal·na gita man·aigenmo. De, ripengrang, da·alni house de na·simangna ian 1 ming 5. Ending de na·simangna 4 ming 5 mo. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode guti ming 12 gapjawa. Skanggipa na·simang iko, uniko 15, 51 dake kal·bo. 45, 54, 14, 41, double 5, 45, 54, 15, 51 dake na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·bo. Jemangan house kal·na ska, house kal·bo. Jemangan ending kal·na ska, ending kal·na gita man·aigen. De, da·alni isapde iarangan, jemangan house-ko kal·na ska kal·aibojok. Mijalode na·simangna hit number-o ian 100% success ong·e man·amo. Da·ode, jemangan da·alni bako na·simang pial number ra·na skode, mingbonga anga select ka·e ra·bengane. Da·alni pial number-ode na·simangna ian double 4, double 5, double 7, double 0, double 8. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, da·alni isapode anga na·simana pial number-kode ia double 8-ko ra·e nichina gita on·atenga. Aro ia double 4-ko on·atenga. Iade mijalni jumangan dongamo. Jemangan na·simang double 4-ko ra·na ska bang·a bang·gija ra·e nibo. De, da·ode anga na·simana direct number-ko ra·benga. Da·alni direct number-o jemangan ra·na skachim. Direct number-ode mingsa house-oniko select ka·e ra·benga. Da·alni direct number-ode 6 house-oniko select ka·e ra·benga. 63, 69, 68, 60, 62. Ian na·simangna da·alde jemangan na·simang hit direct number-oniko ra·nakode. Ia 69-ko ra·e nibo. Ia 63-ko ra·e nibo. Jemangan kal·na sika, kal·aibo. De, bon·kami hit number-koba anga ra·benga. Jemangan hit number-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode, da·alni hit number-ode ian three house doniko select ka·e ra·benga. 39, 37, 36, 31, 30, 31. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Daode na·sima jemangan iako kal·na sika, ia 36-ko kal·e ni. Ia 37-ko kal·e ni. Jemangan kal·na sika, kal·e nibo. De, da·alni isapde erangan, jemangan isapko kal·na sika, kal·e nibo. Daode anga na·simana jumangko aganate ninamo. Daode anga na·simana jumangko aganate nina, jemangan jumangko kal·na sika, kal·na gita man·genmo. Daode mande saksara matchukoara ia bolchongo kae donbengenamo, dateming kae donbengena. Daode matchuara mangsa, daode matchu mangsara budu ro·bebeara kae donbana. Daode buduora, bini buduora nambar donganamo. Bini buduora nambarara 45 nambar donganamo. Iako nika, jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·e nibo. Jemangan jumangko ra·na sika, pi ra·e nina gita man·genmo. Daode ia 45-de na·simangna 9 ga·aka, haida 09 kal·genma, ma 45, 54 dake kal·genma. Iano buduo nambar tapa gnangna indake nikamo. Daode jemangan na·simang jumangko ra·na sikode, jumangko ra·e nina gita man·gen. Ian na·simana matchude 4 ong·aigen. Duride na·simana matchu budude 7-ba re·a, 1-ba re·amo. Na·simang 41, 14 dake ra·na gita man·gen. Jemangan na·simang jumangko ra·na sikode, indake ra·na gita man·gen. Angni jumangni gita anga na·simangna isap, jumangming isapmingde apsan ong·janaba donga. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·e nibo. Jemangan isapko ra·na sikode na·simang isapko ra·na gitaba man·aigen. Daode ia jumangko jemangan na·simang jumangko ra·na sikode, mijalba na·simangna second-o kal·amo. Anga na·simangna jumangchi saksa mandeni do·o, do·o rim·gipara jakpao jako chi·chaka neming aganamo. Ia na·simana 05 50, 06 60, bang·bata comment-rangon 05 50-ko bang·batan comment ka·a mijalode. Indiba anga na·simana 02 20 ha ong·naba dongako neming na·simana pie on·atachimo. Ian mijalode na·simana jumangba kal·e on·achim, indiba second-o kal·e on·jok. Pangnan angni jumangkode second-o kal·ronga, na·simang second-o ra·na sikode ra·e nina gita man·aigenmo. Daode na·simang jemangan da·alni bako hisapko ra·na sika ra·bo, jemangan jumangko ra·na sika, na·simang jumangko ra·e nibo. Ian na·simana angan rongtale aganata, ian sengna chichipak nika jumangkode. Jemangan na·simang jumangko ra·e nina sikode, ra·e nina gita man·aigen. Jemangan isapko ra·na sika, na·simang isapko ra·na gitaba man·aigen. Pangnan anga na·simana, mijalode na·simana hit nambaro anga first-ba 93 on·a gnang. Jemangan na·simang jumangko ra·a, ra·na gita man·aigen. De, da·alni video-de erangsan, nisugipa sakantikon mitela.